Uncle gba. Tema hen inya, ishima ngi vihin mo sha kwagh u wan wase ne. Wan ne, ko makeranta kpa ngu eren zia ga, ko tom ave kpa ga. Nahan soo me yila un se pine un awashima na, sha lu per una hen a hen tom kpaa yô. Alu una fa makeranta ga, a hen tom ave. To, aluer a lumun yô, me yila un a va. Tartenger! Tartenger! Shi ka nyi? We va. Er kor u mem ga. Shi ka nyi yala? Baba. Ati. U soo u tindi mo hana? Umo la yam unyi. Tartenger wan wam, ka u tindin ga. Tartenger wan wam, ishima ngi zan mo iyol. Kuku, ka nyi yere? Makeranta kpa u soo u zan ga. Na ya me. Tom ave di ve kwagh ya wa me. Akande ya se pine u ya, alu per tom ave kpa u hen yô, welder ngu hen u eren, keke korongi, carpenter ngu, mechanic ngu, nahan u tsua kwagh u soo la. De u gban lun hen ya nahan. Baba, kwagh u ôron ne ka kwagh u bo ga, kpa u hii faa ga. Inja la ga. Er m lu ve a vene hen ica ve na, kpa ka m hen shighe gen ne yila man ne wuese mo. Sha ci u dugh, ta shi u da maa sha hunda kpa m hide ma hunda heen ga. Shi er m bee ve ne, m za hide hingir ningir ya. M gbe je ne angahar a, ke nyôr môm akor a ngohol mo uwegh ha police, ka kwagh me. Ne mba wuese mo ga. Kpa nenge, ko makeranta, ka hanmô gbe ve nan ze makeranta ga. Tom ave kpa shi ka hanmô gbe ve nan henen ga. Baba, i gbe ne u zua ave ve u we la vea? Ior mba uwe di nyôr maa? Ka zua uwe ka nyi ka ye? Ka ve civir akpuma ker ave, er ka ka nyôndo bagu nahan. Aluer ka i lu myima ve kpe se ve a kpa. Kwagh la kpe lu ne dughun a doo kpa. M eren inya ken nan, ka se yem se load motor ha park. Her a wa ka m zua a ma kwagh. Nahan mo, aluer ne lu a inyaregh ki nan mo ga yô, ne de m mem. Ne ka ne ôron, ior i we nahan, ve maa uya vev mbayev, i yam umoto i na mbayev, ka ve nahan, i maa uya wewewe, mbayev ka ve nan hanmô ngohol u ha ya. Mo m zôhôn a vene. Tartenger, we er se mar u heen, man se lu a kwagh ga, kpa ka se kenger we ser, pase a la ga, kpe se va a se, ka se lu a or u a yila nan a ôr kwagh ken tsombor ngu her. A gba u hide u tesen se ikyav sha mlu mba iorov ze. Gba u hide u tesen se ikyav sha mlu mba iorov ga. Ka m ôr ne, ne ka ka ne za a mo iyol hanma shighe la. Nyi a gbe hen mo ka me pine ne ye? Me ga, ki wa wan kwagh, ki wa wan kwagh. Aluer se mba wan we kwagh sha ci u kper i due doo u, se kper doo se yô, ka kwagh bo? Mo kpa ne soo yô, kpe mo lu er mbayev mbagenev nahan. I er nan ve ne ne lu er uter mbagenev nahan ga? Ka m de hen shighe ngem me ngula me nam, man a de lu hua hia hen ka m zua a mi. U fa inyaregh ki uter mba mbayev mba ve ve. Me mba ge ke yam umoto zan zan kua tractor kpaa. Oya gba den sa. Er soo ga yô, kper se va hungwa, a lu ga, mo kpa me lu ga o, we kpa u lu ga, Tartenger a lu hen ya ne tswen. Ka hii shighe la una fa ye, oho, shin kwagh u yange ve ôron we ne ka mimi o. Shin kwagh u yange m ôron we ne ka mimi o, nahan de. Baba, aluer u shi 200 naira here yô, nam, m soo u zan ha park. De, de, mo ko wan ti hin chuma kra to hin gen. Fa chu kwagh ne ka. Shi u na kwagh ga ga. Ka wo ti he lu wala ga charge wa kpa ye ga. Ti de he charge wa kpa. Zeta. Mama. Na ba ba gu gu fere fere ya ma mu ye hin yo tire tire ye hin yo tire. Mama tire. No gu no kolo ma, kolo ma ve yo, kolo ma ve yo kolo. Ayo. Sorry, kolo ma ve yo, kolo ma ve yo. Na ba me shi, na ba me shi. Ai, mama! Ai! Ba ye ke mule, ba ye ke mule. Ayo. Kule kule. Kwagh ga, Tartenger una hide, una nyôr hin ke. U vese a kobya, ya mbula mbu nuu. Wan la yange se dugh uma ga, kpa se bee ya kwagh er un ngu uma ga. Kpa gbe kpe la kpe mkurem ahai. Doctor, kwagh za wan wam iyol ga ga? Een, kwagh er wan wou ga. Doctor, nahan se fatyô u nyôron nengen a na? Een, ne fatyô u nengen a na kpa ka hegen ga. Excuse me. U ne tahav mbu ior a inja ga. U ne kor wan ngun a er ga. U ne ga. Ka Aôndo u sha ne una fa kwagh u una er a wan ngun yô. Ka Aôndo u sha ne, u gbidye wan zan zan ya mbu ka numu. Ter ngu, ka Aôndo u sha ne yô. Tere Aôndo wam o, Tere Aôndo wam o, Aôndo wasen, sha ikyev i m yô, yô mbamhen mem ka you a ou. Bati u ma pi pepe je. Ai, we usu u charge nga? M va hen ya wou kpa m nenge we ga, shighe gen kpa ka hen ya wou m yem ne. M yila u, m yila u, m vôr a vôr. Gadia mo me nda nenge we hen ya. Kwagh shin a er je la. Kpa nyen se lu a usu ga na? Or, ishima doom ker ga. Ka nyi i er? M kôr zegeor a kwase wam hen ya wam. Ngere. Tem ngu kpa bem, hingen ne ya. Kwagh u yan Môron we la, u zua a mi ga. Kpa ayange la mlu Ôron wea ga, lu inja ka mough u or wou. Ne ne mlu or i, u eren a iyegh. Mo m nenge kwagh, u nenge kwagh ka sha Môron wea? Kwagh u mo m lu ôron we ne, ka u ungwan a ungwa ga, ka ngeren nahan m kôr ve. A ve ve. Ya môr u nan? Ya môr u? Ya môr u? Mo m nenge kwagh la, ka kwagh môm ga, m nenge kimbi kimbi, ya môr u we. Kpa de ngila, de ngila, se yem, nyian a mo ka m za nôô ityou. Wa ga. Ke u ne, u ne de. A er nana ve mo m gba deen kwagh la nahana? Kwase ne ka u wan. Wa ga, se tile hen ga, se yem, se na, se yem. Una de ishima i. Tatenge we, er a lu a pe zughul kwagh yô, ka ma yila u important meeting, u va tema her u man a ma kwagh. Tugh tugh ne. Baba, mo ôôn a ôô shi. A shi mo ôôn hingen. Ôron ne ka nyi kwagh je a yila ma. Ka kwagh u ngô you. Nahan ga, mo ishima ken ving ma kwam kera soon u lamen gbing ga o. Sha ci u wan i na i tengura ga. Mo me nyôr hen ya u tengura ga. Hanma kwagh u hen yila cii, me wua, mo lu wuan ken inya, shi mo lu wuan tôôn. Teng u yila ga, me wua, me gbire ha vande me a due due a mi heen. Kpei, Tatenge wan wam. Aluer ishima vihi u yô ka mo. Kpa tar ka nahan ga. Kpa hanma kwagh yô, gema nda kera un. U ungwa? Me lu ungwan ga kpa ôron. Tatenge wan wam, kwagh gee gee ngu her la ga. Er Ter u a kahe wou naa, Ter ngu kera Aôndo nahan, nongo kera Aôndo ke we kwagh mo hemba nahan la ga. Mo ka Sembe yange ungwa ga ye. Yange wan ne yan va nyôr hen je. Mo ha tsen ne ke wan yange ma m tôô wan la zan zan, ma m fa lembe na o. Kpa yan wan ne va hen kuma iyange atar ga, man Sembe yevese a na yem a na hen cii yan, va mase kaan a na ka kwase ye. Nahan a lu we, we da wua wua o, kpa tar u nyian ka tar u ke. Se va lu a lu skiza iyol. A han kwagh u ngeen a kwagh la ngu ga, se na wan la ken Aôndo ke we, i tôô ve sha. Nahan ga, ne je ga, ma m da wua wan la nahan ga, kpe gen ma fa bi mo la. Ei, tar ka nahan ga. Kpa mo yô, er kwagh er wan wam ga je, m wuese Aôndo. Shi m hide m kenger sha Aôndo, me Aôndo kpe a kpa pe me ya kwagh a wan wam kpaa, Aôndo a va na me ya. Va pan ve. Suda va. Ai, kwa tumande na tumande. Ka ma suda. Suda va. U ngu va ki vese o. Ka tine shi doo veren yô, doo na me. Ka we. Kai mam so, Sembe. So wo. Ka hingir m lu da hiden hageri ye. M da yam jan fon, m hide ya man. Ma wan ôron kwagh er, man me va nenge a Sembe. Ka kwagh la m sen shin vene ye. Yere m su we. Ka kwagh ze hemen je la. Kai, bam so. A se wuese Aôndo kwagh i lu nga uma lu her je. To. A se wuese Aôndo. Kai, m so. Nahan ka ma shi lu teen jan fon kile. Aki tomatu ne. Ka inyaregh nan? Ka dubu taratar. Tsa nenge se a. Inyaregh ki yange se lu a mi hen kwase da vihi a iyol cii. Kpa Tatenge. Baba. U kôr ivo uhar. U za u da te, sha er se zua inyaregh, i kimbi inyaregh ki jam u Sembe. Okay. U ungwa ga? M ungwa, baba. A ko u, u ka m soo vough je la. A iwon mba teen a ga, m fa ve. Mam soo woo, bam soo. Soo ne, ne vihi ishima a na ga yô. Shi za man ta nan hemba doon. Kai. Soo ne gbe. That's wrong. Sembe! Mba yemen u ze ve hua ving nahana? Tatenge! Wan ko gba? Oyo hide ve. Su. Hide ve. Su. U ngoro ga ta. Su. U kohol mban je. Ka kwagh u nenge m hire file nahan yô, m za ka mba heen ga. Sembe! Sembe due hen we, una za shin mbo ki na mo una hide. Man Tatenge? Tatenge ngu a hide ga o, mo ke o hen gben ga, ne ya nyôr mu yaven na yak iyol. Nyi u hii hen we u tindun je, mi a kwagh na wanger mo ga, nyi doon ga. Kwagh na wanger mo ga, m ya nyôr mu yaven na yak iyol. Kpa m er sen me, kwagh di ze iyol ga. A za kasua la dua cin a hide. Oya we ku la me vole u kera fa wan wou ne ga nahan. Aôndo a wase a hide ke we ka cii je la. Aôndo a hide a na ke we. Wase wan da eren ken mana? Baba. Tatenge. Hai. Tatenge. Hai. Manager, kasua sun er nan ve u da shi iyol nahana? Baba. Kasua u a yange ne, kera ka kasua u ne yange ne zaan la ga o. M da nyôr sha kasua. M tôndo akaa ken kasua ge, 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 ge. I da va receipt ugen la, er ka anti open grazing. Un kpa m tôndo. Mbayev mbagenev ve da fa er mo m wer inyaregh. Baba, mo ôr ne kwagh nyian, ayem a lu ne mi ga, ka a wase. Ayem. Mbayev mbagenev ve da nenge a mo, m wer inyaregh. M karen mdughum i eren a ma, me ma, ma cir sha mo. Mbayev mbara ve due ma ikundu kar môm. Ve cir sha mo, pra, pra, pra nahan. M yevese ka kilomita 11. Maa dubu 10 maa, va gba ha gbenda. Tatenge, wan wan wea ka we, we u lu hen kasua la ve, mba i mba hen kasua cii ve ne ua nyere ma ve cii haa wee? Ka mzin u lu zina mo dubu 10 va gbe ha gbenda la ga, ve iyol ve hide ve yem mi. M soo mo me gbidye ve kpagha. Ikaa mbi tsômon mbi ior mbara ve lu a mi ga. Mba u shirin, u shirin mba ve te gigi i keren mi inya ne kpaa. Ka kwagh la ga, mo me cie kwagh anga a kwar mo hen inya ga maa. Kasua la yara ya kpokpo. Ko m shie mi a ka un je ne. No. An yô, m la ga ko shi je la. Shi me lu er yem tsembelee ga kwagh kpa ma m yem mi ya ga. Kasua la yara ya kpokpo ya wan. Hai. Yum ba kpiri yo va kasua. Hai. Tatenge. Ka nan u tee ivo ne? An yô, m la. M tee mo ga 16,500. 16,500. Nahan ne ga ne fa ayengi, ne er ker nahan, ne fa kwagh u saa man shi kwagh u shi her la. Kua ma ga. Kpa ka kwagh bo. M wa kwagh nyian ga, baba, m wa kwagh nyian. Kpe agendi mo ôron kwagh ya ga, wun wa nyen nyo hii wese va a tar tengera za kasua a ivor ne yem lu huna. Nyen we ongo mi uyan ka me va hide kwagh ngu hen a me va nan we. Nenge mhide wa lu hide hen gbenda hen ne. Nenge ga, ne mama. Mbia tu kwagh ne. Nenge ga, mama. Ka di ôron mo kwagh ne ga, mama. Mana ha ga. Ka bume ki mo ya ga, m ka u lu mo ga je la. Ngu wan wan wou ga. Nange, we lamen ior fan we se mba mama na ongo. Aluer u er kwagh sha mi ga, a wan ne la ôr er hemba vihin we. Aluer ka nahan la ya ga, kpe ken ya ga, i di ka tindi mo ha kasua la ga. Ai mo mba shem lu yem ne mi he, er shem lu ture mo je nya i kuru pa ne sa ke. Er lu ture mo ha i kuru yem ne je nya i kuru pa ne sa ke. Nya i da sa ke wa mo mba, i da tere ne ba, mi she ni mo ti. Ichimbia, gamza. M nôô short i hindar ne je ka? Wen za daa de ya. Ve akura he. Mo we nenge mo hindar ya ga. U yilan we tor daa. Na di va van a mo go. Kyo i ka hana? Ka here lu ye. So i ve. Mbe. Kwagh wou la. Mo na. Kpa m buma buma ga o. Iti patata. Deme. U ya ko ha, u ya ha ta ma, u za hana? Ore nahan, wo da er ko voters registration card wou ne ve? One mo yan be primary school je, ka hen je shin da nyôr assembly ne. One nyi se nyôr assembly hen ne, shin kpe pa ashe ha. Kai, nongo ya ka u li he tsô. Kpa nyi se va er? Kpa kwagh la, mo ya hanma ijiir i ka me za cii, ka mo a u le ior me ga. A lu u ngu a voters card wou ga yô, u ngu a tahav ga. A lu a nongo u li he nan nan shighe u nan nan, kpa gba pe hamo, nana lu a voters card u nan. Jere yan voters card ka tahav. U nenge, er m lu hen a we u hemba understanding mo tsembelee. M ngu hen ve baba wam man ngôm yô, mba nem jighjigh ga. Mba nem jighjigh ga kwagh. Kpa mo m nôô jighjigh. M nzughul kwagh. Wu, ka han duma ki kape u lu. U fa ga. A ior mba ka ve umbur se, shi u shangen a tseegh la ga. A di le pe kwagh u ngun. A lu a za hii u nana nôô kwagh ga ga. De, di bugh zwa ga. Shighe kuma kuma je, ya, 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 iti. Si, mi ya. Ya, ya. Wu, ka ha je. U fa kwagh lu, we. Tatenge. Tatenge. Ngue na ujoro gaga. Me fa da mbo nanga. U fa kwagh lu? Mo m soo mane na kwati. Mi ye voters card wan shi me gisa mo lu ki. Al we ta yu ori nge na na kwagh ga ga. Na di ba ne u kwagh shelu shangi ne kum ga. Ka hingen gba ve ve community development work ye. Community development mbagenev ya ka u nan youth kwagh. Ve nenge youth, a na youth kwagh, ve va kuma sa a shighe youth a hômon sha we. Se mba kera njiir kwagh ne ga. Se mba tii, tii kpa lu ôr injakwagh ye ga. Ka u doo u lu tsô nyôr, fa ma gba nan pere u. Hingir shi ga, se mba haan shighe ka u, ka party ga. U wan ga. Ve la kpo wô ka kwagh. Mama! Mama e! Mama! Ka yi da ye. Keku, mba na we ga? Ka ye, u la zua nom ga da? Owe, a nom ga, a nom ga. M da zua admission. Hanma ijiir ne? Itom makeranta. Hanma ijiir ne? University now. Mega. Ka ku admission tse je u hide u lu ngôron hen ngena ngena, inja moto gba a recharge card ye. De mind un ga. Voters card kpa ngu a mi ga. Imagine. Makeranta hingir mba gbe tôôn ior tsô. U da nyôr makeranta hingir ka hanma shighe u bee makeranta, u hide u er nom. Mo kpa me zua kor u wama. Wa ne mo eren doo, u er kwase u me ve. Ka mama lu hen ga, ti eren vihin zo wam hen ga, mama ti hene. Ka me nô, na me ka me ngu nyam la, kwase yô. Ka kena ka m nenge ve nan we nzô ne yô. Nyi ne za we hen wonon ken? Kwagh nyi nana se la, m nyi di ôron we ôr ga. Ne ga, di numera ma go, nye, mo vea bôki yam nyan se za ken won a kem, won kem na. Nyan nyan i na wua se ivo, i na se kwa tumun msôr. Se ya kwagh ken ijiir la zan nyan se er takeaway ga. Mo i na se 2800 naira nja. U va nyôr makeranta hingir ne, di nu ga, hanma shighe u bee makeranta. Ka ki we m nenge ve m lu zan nahan ijiir ne ye. Oba ngu nyara ha. Tio ya, kam tum me ma, o so shi ngu nyara ha mi ne. Ka ve nyôr makeranta ya, u bee ne bee makeranta bu fa tsô ga, u we ne no bu soo ga, ka nyi u ma ne? M wa lu ga, ka mama lu hen ga ya, m wa lu ga. Kobo kama ne yô ka i doon ege. Doo ke si o kwala. Nyi ko o kwala. Mwe, hanma shighe u kama ne ga we ga, ka i sam yô fe ga, ka i sam yô ka i ki ga. Ka i sam yô ka ko. Mega, nyi mo nyi ha. Nahan ga, m fa. Yan ga, m fa kwagh yan vini ga. M wa ga, m lu ôron we na nenge ngôu ne ga, ngôu bu twa, tengu ga. Kwase la ga, a vi tsembe tsembe. Kwase la ga, a doo inja ga. Nahan ga, i uru hene ga, m soo ôron u me, wa iyol tsember a we ga, u fese ga. I vande ôron mo akaa la, shi me mba hingyan iyol. Shi m wa iyol cii ve m va ye. U nenge a woko u lu, u nyôr u tuma hen inya nahan la. Okay, ti, kwagh va va ta sha mi. Wura ku tenger ga, ka kwagh la ka tenger. Kape m lu je la. De kenger, de kenger. Na wa. So, u ngu soo u ôron mo we je na, kwagh mo m lu soo ôron je, iyol ka i wa ve u doo je ya. Ngi ka kwagh ga. Ngi ka ma iyol u cuku na. Ngi a hira hira u wan kpaa ga. Ka kwagh ne ve soo kwagh. Wana ga soo kwagh. Na ga. Nu mu hiden. Ka kuma shighe ka va ya kwaghyan nahan. Mo ngu yemen na. Nahan, okay. Okay, nahan, ne va ya kwagh, ne hide ne yem a ya. Yem, mo, yem, u va ha ya. Mo fa, mo fa. U va ga. Tashi mfanya. Okay, nahan, yeme, kai. Nahan. So za la ko mu ne. Ngu we go. Ngu kan ha ya. Ungwa. Ngu kan. De kenger. Ka nyi wan i wou naa? Gbogbo nyam i wa hen ne nahan a? De lu tan u sha u nan nahan u hen we ka bua soo mo man ngu wou ye. De kenger nenge. Yange m na sen mbi, inyar yange ki nyôr nyôr de lu tan kpaa ga. Man yam ya nyam ayange ayange ayange. Shighe gen yam nô na inyar kpaa ga, me ya me ku kpa yam zua inyam kpishi ya. M nô de lu tan, nenge wan i wou va veren machine. Tengu. Tengu shu hii ve ga. U nenge time u tôô u eren kwaghyan ne va nan we, instead u wuese mo, u mo ngu lamen a mo dang. M ôr we hen iyange i u lamen a mo yô, de kar teren iti i wankwase la ker goo. Yan hemba kwase cii man hina ve iyol de un lu hen goo gbidi un lu zenda. Wa soo bu yan va ga mough sha u. Ka sha mi. Ma me fatyô u ne wan gbom ijir hen ya wam ga. Ka tuma ya wam wo. Ya wam wo. U ungwa. U ha va nyar u ma se. Muda er wan ti wan, mu tôô muda jam er iwer me, me er wan fo we. Wa soo ga de nan. Na ya ga. Yem sha. Ataida. Akobia. M na hemba kuwe ya, m ungwa mba er na yôôso ayol a ve. Kuku. La na ishima cii yam. Ko ma gbe je gbo vore na vese ne. Se anmgbianev tyev. Se kumba nahan se lu hen a hen kwagh. A er man ve. A kpe se iyol ya. Se ayol ase kpa se hide u nôngo num. Se nôngo ityav. Kua pira ishe, un wan kera to. Wa kona to nengen sha ishe. Mbe kwagh ma za iyol mo zan se hen ka ma gbede gbon na kpa shi. Mba kuwa ma ne, mba kuwa ma ne, ayol ase ayol a ve. Ka kwagh za hen ve hegen je. Ye ne na, ka nyi kwagh je zan se ti yô? Ti ye ne na. Kwagh ka ngu zan mo iyol ya ga. I saa ortya kaa ga. Inya cii mo u ken mi lu huu, u ken mi lu ishima yan ya wamba wamba, hôôn ya wamba, hôôn se kpe, hôôn se kpe. Hegen ne ne. U nyan tiem er TV mi lu. Hegen hingir ka TV mi lu. Pe lu ve je la. Ka TV mile. Gogoro ne nam akwa. Ama kwa. Hey. Or kaa ner ka ngu na wam ba ye kwagh ga. Akobia. Nenge, mpaa va ya tor kera vese. Ka nyi kwagh se ye? Tom nyôôm kera ngi ga. Mo ya, kwagh a zan iyol ne. Tiv cii ma ve zua nahan a mo. Gadia, u la shi ôr ve lu ya kpa. Aluer se lumun, se mba Josua ga ga. Kwagh a kese se. Yange u la a diôr van, mba zuan a mi tindi ityô. Kom na ta inyaha la ve ya. Josua, ka i tser ya u na se ngwa, de se wa ga. Ka mimi. Kwagh u ôr ka u ha mimi. Hey. Nyôr ke ishima yô, kwase ngu hen. Man er ka mo me kile kwagh la ye. Me tsughul iyol na. Kile ha kwagh kwase hemba. Taa sha mo je u doo. Di tira. U hide ve? Kwagh a i ga. Mama. Tem. Kile kwagh. Tem. Doo kenger. Ere me shem kaa me kile me ikondo ne yô. Mo yange pa kunda ira ngu fane me ya mi nga se. Mama, u nengen ga. M lu duen hen pepe. M haa ikondo ne mer a kile shighe m lu duen la. Kpa u nenge ga. We iyol you tema hen ngu kilen ikondo i iyol you. Wankwase ne tema hen ngu kilen kilen ve ha fon. Kparom ga, shi m wan ishima ga. Kai, m da er ve lu kwase. M er ka noon shin ka house girl m va. Kape ka i lu lu pe ka. Mange, or u lu mama. Mo kpa ka nahan ga. Or u. Mo kpa ka nahan ga. Tere Ondo wam o, Tere Ondo wam o, Ondo wasen sha ikev you, you mbam henen me ka you a ou. Tere Ondo wam o, Tere Ondo wam o, Ondo wasen sha ikev you, you mbam henen me ka you a ou, sha mimi je you u tom na u ka ican. Mo m hide ve. Kumbu. M pande ve. Boki wou ze mufu. Ongo ma nyian shi. Ka nyi kwagh u lu va eren hen ve doo kenger? Mama, hungur we mo m lu boki u wan wou Tem we ya. Boki a gbôghom. Kwagh u lu una cii lu hure ikyaru tôô ga. Yô, ka me ka ma nyôr a kuma jijingi u noon. Ha ishima. Mama, kwagh u lu henen la ga. Hana nena, nenge kwagh sha ashe. Ma hene, nenge kwagh sha ashe, kwagh due sha ashe ka a mire, a gba dang. Mama Tire, ka wo ka mo ngoro we nena. M ngu ga me nena. U ma ya ne ka mo we ne boki u Tem ngu ishima ya. Ka kwagh la je gbo mo ne lu nenge sha gwe ga. Mama lo. Me ka hanma shighe u va hen. Ma, mo. Ve hingir se kwagh. Ka hanma shighe u va hen, hingir se kwagh. Mama, ka nyi jim u lu zenden ngoro hen nahan? Mo ngoro ga me nena. Ka we to fo ngoro ye. Ka wou ma ya ne, u ve mo ye. Mama, mo ya ga. Kumbu, shi ka nyi? M ve van hen ya ne. Ye nena? Ka un lu hen ga yô, m va, m fa mo huan. Kwase u huu u wan. Shi nenge gamba lu ve na, in fact. Aluer m ve ya, m ve van hen ya ne u va hingir zayol yô. Doo kenger mo. U ngu den u van hen ya ne. Ka a hide hen. U ngu den u van hen ya ne ga. Wa ve ga. U ngu den u van hen ya ne ga. Ka wa je ne ga. Ka nyi jim? Mo eren ve va mi, u mbara kôron huu u, u wa gwa je u kaan a we, wo de u van ga. Mo ma kaa u lu a hai na ra nan due. Sha mi, ka mo kwase hemba ga. U hada ve mo a doo ga, u va va we u su kuma ikureke ye ba ve. A kuma, tsô a kuma. Mama, Ko mo tsa hana? Terngu, u ne u ungwa kwagh ne a doo ga. A doo ga nena? A doo ga nena? Tsô saa kper za di doo. Sha mi. Hem kwagh u u hii hii kwagh, Terngu lu ne lu mo u kpaa ga. Sha mi. Ese kwagh hen nyôron u lu. Tune ma va a, hide ma va a iyol yam di ji fu er kwase je ne. Se ka mbu a kwagh môm a er ga, se ve sôr ga, ikyaa mbi wuee, due yen kwagh na. Kwagh eren er je. Ne ga, mo ese ne yanda ye kwagh. Mama, doo kenger yan a vôr u esen tembe iyol you a? Terngu. Kwase doo kenger gande. A ye hana? Shi due je, un kpa man a due, papa yen ga. Nan mo ya ngu ken, we yange ngôô ga. Ka we tuma ya a doo kenger a tse. Engin kpa karen bao. Zenden a yen, we gin kuma. Mama, mo ka kwagh u m soo ga je la o. Mo ka kwagh u m soo ga je la. Kwagh u hii ne shi u hii gen u va va a mzeyol ugen ve. Terngu, we nyi mzeyol? Mo m kera soo eren kwase u sha utar ga o. Mo m kera soo eren kwase u sha utar ga o. Ya m bôr a we me. Ka we ka we va ne. Na shi we ôron mo kwagh, mo zina na yem nena? Na gba ha mi ga ya er nena? Ange ka mo de vo de cii ye. Ange de ga na mo me de cii nena? Mo gbenda ugen u a lu a gba u a sôr mzeyol ne una bee ya. I sôr mzeyol ne una bee. A sôr nena? Mo kwase ugen u a la mo, mo fatyô u a. Ya ngu her ga ve. Shi mo sôr di kôr lu ne lu kwagh, shi mo fatyô u lun kwagh ga. Ngu her ga ve, sôr ase, a sôr nena? Mo ka kwase ugen u eren u nan mo a yan a i bee. A sôr. Man za yô, ma saa shi ka wo er u nan mo er, u nan ga. Terngu, ka ku ka ma ngu nena, ngi er nahan, ngu nena, ngi er nahan, doo kenger, na mo ya fa ka to mo ve na ga. Mo kwagh la mo nge mju. Na ka we er ga ze, ka we er ga ze. Wo ma ma ya, za se ha ma. Ka sha mi, ka mo. Kpa ka u mo me er kwase ugen na, i doo kenger ne, ka mo je inyanda er va a mi, kpa i karen mba. Na lu ve na, ka we yô, va a mi na lu ve na. Me fatyô ga, u yemen. U kenger. Mo nga tse iyol. Ka hiri pine ya. I na we, Terngu, u kera vande fa wa. Mma nder wa bimo wanger ga. U fe wanger ka due hen ya tutu je. Hiden her go. Ku na va hiden ya a vôr, a vôr, a vôr a gande. Kwagh môm kpa fatyô u hiden. Mo ya ba doo we na, ba ha ya ba lu. Ka gumosi kwagh hen, ka mo yo yan kwagh m hiden meren ne ton na ko mo. A fatyô kwagh môm môm kpa ga. So ka we ko hiden lu nom so. Oh, ka kwagh u nenge cian mo na. Mahaga. Mo ama shi ci ya. Ubu. Or a mo je ma je ko. Ha ona. Me tôô mo va ma me ma. Or a la ha ya ga. Ka hia yô ha ka mo nyôr ve ne mtu ve. A ma me hen ya o. U la wa ki o. Kumuku. Terngu, Terngu. Tona. Mukuhu wa. Tona ji yô la ga. Mukuhu wa ji. Okay. Tona. Kumuku. Terngu, Terngu. Kumuku. Ole mukuhu wa ji. Ole na wa mo go, mo ga ga. Terngu, Terngu. Kumuku. Nani vi shego? Tayo muga. Okay. Papa, a si tuma ku wan tse iyol, i tôô u si tse iyol yô. Si tuma ku wan hembe ma hide nyôron se ga. It's all right. I kôr. Man Washima za ka hana? Washima ga. A za ka meeting. I yila un sha fôn ôron ngu hiden, a kende Washima. Nahan, wo bee man ta nyon ungwa zua tonga nahan. Ôr a Washima wa. Na sha u da pina pina ngula do. Washima hihi ka wan je ne ga. Ehe, nahan, ugene. Ole, ole, ole. So, a lu ngu around ya lu ka kiti hegen, but at least government was a hegen ha mo na yenge te ya. But a lu ngu kiti ya, u lu va ma ungene. Kpa mo ku m da wôô kiti ga. Mo ka business. Anyi business u ere? Ya, mo a ya na one business, na boom provision store. When ke nega me lu aye kpa boom o. Yeah, that is a very good idea. A lu ngu his shop ya. At least mo ka via na kiti shinga lo ka ko ticket as one je ka run to your shop and collect money then. Nyom a be mo ka mo fatyô shi, then now when you work shop, that is a very good one. Yes. This I say what you get kwagh lu ka kpa. Say what you say fatyô, so na tiga kpa. About 50 nyom, na ha shi 20, take as fatyô ni ta. Mazan za na. Me pa ga. So. Ka u yila we ngu a va nya ha ya e? Eh, mama. Nan due nan za ma pe? Mama ka va nya shon je ne. Wa wan so. Ah, mam so. A va ka nyi? Mama ka shi u ya me yange ma soo u eren mo. Oh! Doofan, mo ya ne wuan mo me ne nyi? Ka nyi kwagh ne wuan ya ne me ne? Terngu kpa er kwase, er ivese ga. Wen na jighjigh me hoo kon u eren hen ga ahar cii ga. Ura tôôn a cimin iyongo u va ver hen wan biasa ki u ngin a na. A or u a ze kera ga iyol a na nenge se tema sha ikôn ka nenge mbu u ne a lu sha wono. Mama ne na. We hegen Terngu kpa ya er kwase fatyô u eren ivese ga. Me yôr ivese, me yôr ivese, m kime ka agee gande. Hegen mo ngu wan iyol me hoo kon u eren hen ga ahar cii bee ga. Ka we hegen me mase na we kera me er ivese. Wan wam, ka nyi tom u eren ne? Mama, government va lu yengen, m sembe da been degree da serve mi de, kpa tom ngu a lu, ngera ngera application sha. Gabadi, a kwagh kwase ne mba goma shi he ga. A tsa ki u ngun ne ne, m kpe ga tsam ne ga u ki bibiro ne ve. Una ka nyi or ne? M da nyi kwagh? Ne wuan ya ne m er ne nyi? Nahan mo ye o, a cimi ni or ngun ne ne, mo fatyô u kaa me vôso un ga. Me er nyian bia or ngun u. Terngu ne ya, Terngu ne ya. Ka er na ve, Terngu, Terngu, Terngu. Ka m nenge ne mba kasev mba ma, Terngu ka nan fa ve kama. Kura, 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 Terngu, kura, kura. Okay. Terngu ne haya. Aha. Mba haya mba ka ve tôôn yô gban ne. Ya ka ta kunu ngu tsuna. Kpa mo a mo na nyôron haya me, me nga tuku u kasev ga. Tuma yam je ne ga. Na tôô ne va nyôr ne mi je hingir u wam. Ko won ka haya ga. Zan ga sam sam. Ka haya ka kai. Ka kwagh ne ngu. Pe Terngu ka nan zua ne kam lu ve Terngu hama shi. Ma un ya nan zua nan yom ba ne. Ka haya. Ka ve tôô ve. Kpa mo na nyôron haya me via ga. Me ki zua kwase gôndola tom, me va nyôr ne mi je man hingir u wam. Mo kpa mo den, mo tia mo kuma mo ma kun ma. Terngu, we kpa u tsere i. Mo ne ga. Mo ya, Terngu, mi a kuma ma, ka ene la mo ya, mi a kuma mo. Mama ya na. M va shi u ya hen wase u eren mo, mama, nyi zindon. Ka nyi la? Tia bee ma Terngu a zua a tom ga, ngu a inyaregh ga, ican u nan fatyô u eren ungwan ga. Nyi zindon hen mo, kpa nyi ne hia her iyol? Owu? Ka we, ka we gande ngô. Kwagh u lamen nan a kaa wou ga, nan cir zwa wou. Ka wan jighilii, sha ci u m er nôô hen ya ne, Doofan ka wan wam kpôr kpôr. Nenge, m ngu ôron we, fa kwagh u lu sha mi yô. Ka ngôm yange hii iyongo ye, ya ne ver we hen ya hen ga, mo lu a zwa wam sha kwagh mo nahan me tema me lu ôron kwagh yô, u va wa zwa wou sha mi. Ôron we kwagh ne tum man ateta, fa kwagh u lu sha mi yô. Ne ka a lamen. We nahan wa nder ya ga, u gure inya. In fact, u kese mngerem, u va ôôm angahar, u wuese mo, u civir mo. A shi mo yima wa yima. Ka nyi jin? Tô, aluer shighe gen a lu ape lamen vea mo yô, de kera va tuma lamen vea mo, pe ganen ngô ne lu ga ungwan ga. Doofan lu wan a doo ishima i yem da er loon, ka nyi jin? Hanma kwagh mama, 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 mama. Hegen kwagh ne shighe kuma u se za pe baba a lu yô, sha ci u kwagh ne mo ngu ngeen mo ganden. Ko! M kpa ka kwagh m henen vough je la, kwagh m henen vough je la. Kai, we u mar cii cii ka u mar yô, ishima veren i se mba maren yô ka u fa, we kpee we kpa u nenge wan u wan wou. Man kwagh u Terngu ne ngu taver mo ijoo. Terngu va er sembe hen. Gbeke gbeke va yien. Ingira kpa karen di baa u je ve. Shi mo hen da i doo ken, m va a mi. Ku, ikôr nahan m fa me, mo kpa man shi lu tôôn wan a mar. Ka anyom atar je ne, wankwase ne ngu ijir iyol. Na shin, kwashon yô, pe me ande kpa m ngu fan ga. Shin ka ken na u, shin ka hen ya wam u. Me mough zende, me tôô tsô me fa. Mo m gbe den kwagh wam nahan ga. Me tôô, pe ku za iyol ne a hee fura. Ai, nan ve me fa ga. Mo kwase hemba, me mough me fa. Nyian mi i eren ase shin ne. Tôô kpa me fa pe kwagh la a ye. Eh? Shin ken a mo? That girl, I will deal with her. Which one? Miss Yanni said, okay, so I'm not touching you. Na, kwase u tem bia ne. Yes. Ke, ikpe ne pe kwagh nahan cica cii, va ma ikpe gen yô. Alo, Kumbu? U ngu hana? Okay. Tô, kohol mo hen ijiir you ne. Fele, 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 fele. Ha! Temu, Temu. Kumbu. Hika na hao mba tuma mu mana, kum hemu u ya na. Hey, ze yo. Iya yo. Happy ya nga. Temu ka yele. Ya wam kôr usu. Kumbu, u hingir hi ya wam han. Ngô, kwase wam. Ka me de hide ken won pe tsee m iyol la, me va nyôr hi ya wam, ndôhôr mo man shi m ta bau, m due hua la. Sha ci u nyi? M kera ngu fatyô u memen hi ya wam ga. Kwase wam ngu nan mo mzeyol hegen zan zan zan, ka kôr mo, m kera fatyô u memen ga. Nenge, Kumbu, mo hegen m kera kuma u m ôr kwagh a kwase wam ga. Ikondo i kilen, nenge ka m ya tom, m ya haya. Man haya ne ka un m lu meren ve, ka m za zua a wan iwer, m va a mi hen ya kpaa ye. Ka m ya haya, m paren ku sha gbenda, m paren ku sha gbenda, m paren ku sha gbenda, zan zan na ikyon ne va ne yam ku. Man aluer ikondo yam i mile, m kaa a kwase wam, mer wundu man tseegh, a wase mo kilen sha ci u kpen a m ya yô, m engem. Er m ôr je u ka i nyôr ken togh kon, i kar i due ken togh kon. Kumbu, u nenge inyam i mo ka m haa iusa iyol, m paren ku sha gbenda sha agugu nahan zan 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 zan, na iker va er m ku, m yam nyam m va a mi hi ya jighjigh. Hegen m kera ngu nengen inyam la sha ashe, u yan a ya shin wan a wa u kav ka ne kpaa ga. Ka mzimba u nyam la ka m nenge nenge a mi ye. Kumbu, je na ga mo m hingir wan dum ji u hegen, hi ishigh ki kwase wam hi ya wam. Temu, nenge, m ngu ôron kwagh. Yange u vande eren kwase. U er kwase ya. M ôron kwagh u kwase la. U nenge mdaan. Kpa ya va za nyôr na. Ya va za ya he vough. Temu, kwase u u eren ne di misen wen ga o. Kwagh u hii ne shi kwagh va misen kwase na. Mo yam ngu ôron we, m boki wou, me fatyô u wan we kwagh u bo ga. Kwase u u eren ne ga, sha mnenge u ishe wam yô, ka kwase u dedoo. Kpa kwagh u m soo ôron we ya ga, alu ka ngôô a soo u vihin we ivese ya ga, dugh ngôô ave sha kwagh u kwase wou sha. Vôso kwase wou. Ngôô ya ga, ka ngôô. Ugen ngu ga. Nenge ha, ngôô sha u fatyô u nengen la. Kpa ivese iyol ve kwase wou ya ga, ngôô de we u han ga. U nenge me fatyô u tôôn wankwase ne, zuan ve u yem la ga. Me fatyô u van a ve uhar, veren mba kôr môm ga. Kwase u u er hingen ne, kura angev wankwase a zamanta. Mbe ka se mba ne ka ve soo u tesen ye ve, ve fa kwagh. Una san ga. Nahan nôngo u wan a wa shima na, u ungwa ga. Aluer kwase la una zamanta, una taver lu ka ityô ki usu, kpa ka mo Ter ngu me ityough we. U ungwa la. Ter ngu m kaan mer ga. M kaa mer a lu ityough mo hi ya wou ga. Shi m kaa mer ga, hide lu tsa hi ya wou kpaa ga. U ngu ityough hi ya wou, shi u lu ityough kira zan zan mkur. Kpa m ngu kaan a we mer ga, kwase u u er hingen ne. U hii, kwagh u u hii ne kôr shi u va zenda wankwase ne. Man kwase u u er hingen ne ka kwase kpôr kpôr. Nahan shi m ngu zan hemen u ôron u mer ga, hen u u lu ne shima, wa shima a wankwase la. Ivese ka ishimawan. Kwagh ugen ya, aluer ka ngôô soo u vihin we ivese ya, dugh ngôô ave sha kwagh u kwase wou sha, vôso kwase wou. Ka mo boki wou Kumbu u m lu ôron we ye. Alu mo m ôr u kwagh u mimi ga, m nenge orgen u nana kar nan ôr u kwagh u mimi ga. Tartenger. Tartenger. Mough sha. Ve kua la wa tile di ikondo môm ya kwa bee je je kera i huan ga. Kpa kwagh wou ka ve huan na ikondo, ve musan, ve huan, ve musan, we ka di tseegh ikondo môm kwa bee. Saa we yange u pine kwase wou kwagh ve. Mba nderen m ya, m hen mer ka ruam u er ye. Mba nderen m ya hen tumem iyol. Nahan kpa kwagh u m lu nderen we ya. Nôngo ne er ruam ugen ya. You say lu haan mo iyol hingen ne. Mo kwagh u m lu nderen we ya vese ga, Tartenger wan wam. Mer me pine u shi me ôr u ya. Kwagh u u soo jim jim ken uma wou ka mo ya m fa un ga o. Ki tiev, kpa u ze ga. Makeranta, kpa u venda. Ka nyi kwagh a lu u soo ken uma wou jim ya m fa un ga o. Man Tartenger, ka makeranta u lu kwagh higen ye, tar lu higen ne. Aluer we u za makeranta ga nahan, kper se va hungwa a ya. U lu nena? U tile nena? M fa mer ka kwagh u u soo va nderen mo a nan, man m yav ne ya kwagh wam. Meme, u fa qualification wam? M fa. U fa ka nyi? Ka SSCE, ka kwagh u u lu a mi je la. Nahan u fa er ngula a kuma u tilen president u Nigeria ne kpa? Me va mough hen ga, me za tile president. Man me ya shighe la je ga, we iyol you kpa ma nengen a we taver we taver. Nahan mhen ngula nahan ya ka u Matthew shin ka u or u nan lu ityough vough ga? Mhen wou la ka u nyi? Nenge, Aôndo soon ior mba henen akaa a cuku ga. Okay. Alu destiny wou kehe ya ga, henen ugbogbo mba akaa. M na lu m we plan mba kpiligh iyolough. Baka. Ka hanmô nan yaren ki tiev. Nenge mbagen mba u nenge ve bee ma university wa hen ne ga. Mbagen gbenge kwagh nahan ve fa ga. U ngeren nger iti ve sha capital letter. Kpa ve wa ga iti ve nya notice board ga. Kpa mba a certificate la. Mba a mi. U kaa nahan ka ve fa fa kwagh, ka ve hemba we u u lu a WAEC tseegh ne? Ve hemba u. Ke suru ki Nigeria ya. Ve hemba u hen ga, kwagh ugen u ve er u er ga. Ve hemba u, nahan we di ka mo shi nôngo mo lu di a gbenge kwagh ga la, ve mbagenev ka ve bee university ka ve lu a gbenge kwagh ga la, we ka mo lu a mi, me hemba doon. Ai. Ne ko ma ta mo. M soo ker ne ker kwagh gen mer m ya hen nan, m hen ne. Kpa mba nderen m ya, m fa mer ka ikyav kwagh. Mo yen za nahan wa mo, m vôr hingen. Tile mo, m soo ya me. Wer kwase u ver hingir kwase wou ga. M er ruam m na Ter u zan zan zan, we va kuma hanyan mo, ka me doo nyôron ki cian shi m mer m er ruam m na we. U zua a mi u ya. U zua a mi u ya. Er ruam mo. U ya. Ai. Ai, kwagh jime. Ihe yo ôndo ka ibu mo. Kunde he tutu ka undun ki yô u yem kwagh wou. Zan zan u va hide tugh. Wa hiden yô vôr tebe tebe. Wa mo me fatyô u eren ga. Nahan ga, ngu zan ma pe ga. Ha, oi, ka kwagh u u fatyô ye ka dokenge. Kile ma koro, dokenge. Ene ma, dokenge. Dokenge, dokenge, dokenge. Ka nyi? Ka papa u ma ya ya. Ngu zan ma pe ga, me no hi ya. Ka papa u ma ya ya. Ya lo se ya la na na se. Ngu zan ma pe ga. Baba, mo ya u nenge lu hen a ga. Mba lehen a lehe kwagh ha pera ga. E tu me ka mo m sôn a. Ka mo jighilii m sôn a lu won u mi. Nahan mo m nenge ityôkyaa i u lehen kwagh heen ga. Ka yô ga. Er won u m sôn akaa a wen una na mato je ha ya na, kpa ma m na ne un kwase. A ma vide ma va ôr ne kwagh ne heen ga zee? Tartenger, tile ve. Ko teren ve kwagh mbayev ga. Ka ikyaa i tsombor. Mba lehen a lehe kwagh ha pera ga. Mo m nenge kwagh môm u u lehe heen ga. Ka yô ga. I na or kwase a yem. Een. Tartenger, tile. Ata i banen ga. Shighe la u mough u za dugh iyô, u za sôngo ken toho, u za nenge iyô la lu dongom jii, a gba pe u za a usu her kpaa ga. Nahan m ngu ôron we ijiir a me, Tartenger ken bagura timbu, ka nahan lu ken bagura a gba van sa ye, ne ma ongo ga. Ne ôr m ungwa. Kpa u ne mba nengen doon ya, ormaren wam nan di u ijime na nan we nan ga. Shi ormaren wam u a vôso ga. Nahan mo ya, ngi ne ki di hana? Akorga. Hey, ata i baka ku u li hen ga. Ya ka se wan ko, wan ko gba a dua a va a, wan kwase ken tembe. A doo nyian ase. Ka u yan wa ndi yô. Mo ka ci u wan kwase u m lu a mi je ne. Ka wen ne ga. Mba ka wen je ne. Wa ko wan kwase wa hide tema nya. Ah, Sembe wan wam, ka ci wou ior mban ve heen? Va kwagh yô, kom va akaa gba gbing. Na or u men wase za ngohol akaa a ve a mi la. Baba, kwagh wan a kôr ishima pine pine. I wonder. Ora mo di du ka mle ha hinya. Ah, tile, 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 tile. Ka tege hide tile. Sembe, Sembe. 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 Sembe, Sembe, de m kwaghbo wam, kwase wam, yam fa ga. Sembe, de m kwaghbo wam, ka tom u Satan. Amen. Wase sasa, wono, wono. Sembe. Ka we. Ka una mo jira wo mo va ha mi ha gari ze. Mo be yere sha. Tengu. Mo be yere sha. Yange m lu ve we. M tese u mimi wam. U nenge mi ga. U kôr kwagh u dedoo ke we nahan, u fa liba na ga, u pase nan gba. Orgen a nan tôô. Sembe, umbur ayange a tse ken ijime. Baba, m lumun. Ngohol nen hanma kwagh m sôn a ve mi cii. Sembe, ai, Sembe, umbur ayange a tse ken ijime. Mo ka wa ura ha jape. Elu uru hajabe. Come on. Bura. Sembe! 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 Nyôr kwase kpa lumun yô. Ngia ki ngen kwagh. Ka i lu zan ga, ka kwase u zan ga. Nani dua kwagh na ityô. U yem na mi. Ka nyi kwagh? Ka di moto njo kwagh na kwagh ba kwagh ya ne. Ka ba di moto. Ba ne, ba ne ke ga. Nyi kwagh tem? Nyi re? Mo ne hinya sha. Mo ne hinya sha. Mough sha. Mough sha kpa ora. Mough sha. Ka nyi ze iyol? Ka nyi kwagh ze iyol? Baba, ka bi zizi lu va yô, te se kwagh ko we se. Mama ka nzure ve se ye sa sa. Ka nzure mo shi nzure doo van kpaa. Ya mo me na er kwase mba me va ôron ya mama ya venda. Ka we u lu ter kwagh ngô ye. Se mba zen a zenda se. Ayange se za kar ivin se a sule mba er se mba zamber we, we u de se a kwaghbo wase, gadia ka we lu ter wase ye. Ter ngu wan wam. Baba. Ka anja kpishi u fan Aôndo. U nenge ngô una tsehin ya. Ya môm va a kwase hia ne ga. Msen wam a lu sha u man i da nenge a ican i ia va da kohol ne la. Man i hide ne, man i lu pe m lu, er m nôngo her uma ne. Inja gayô, kper me lu ga yô, kwagh u man i ve, man i va pinen la, una kaa ne, shi a saa. Nahan aluer ngô wen una er a ve ne nan na kpa, hii ijen ne hide yô, mo m ngohol ne, ne mba mbayev a Mough nen sha. M mar ne, ne mba uhar er ashe nahan. M laha nan a kwagh Aôndo ga. Mough sha, mough sha. Nahan, doo fan wan wam. Baba. Kwagh wan wam her a we, er we u lu a lu ha ikyev i or ga ne. Aluer Aôndo va nôô nom yô, kwagh doo nom u ga yô, kwagh la nan doo nan nan kpa di doon we gaa? Baba, m ungwa. Kwagh doo nom u ga yô, nan doo nan nan kpa kwagh la a bunde.